Pastor Samuel Ramdinthar-in aman Pathien thutak tu hung hril ding a nih. A hun lu tak hmang dingin ko ta ni raw se. Le hun ṭha, hun lawmum tie lei ti, thina lusun ei tuok lai khawmin, insunpui thei, intuorpui thei a mi siemtu ei Pathien chu hmasan inpakna nei raw se. Ei Upa Lalthlenglien hi, tuta ei zuk hril ang khan, voituk khan, zingkar inhma tak khan a chanchin ei hriet a. Vawizan han zan ka meng sawt deu a, dar 12 a pel khan khum chunga ka la meng zing a. Chu lai chun group dam, ka dam ka en a, ana chu ka zuk zal re hnung met a lo ni ding a na, dar khat le ti khan a hrang a lo chat an ti kha ei hang hriet a. Chun zani khan Nu Tharmawi le, Nu Tharmawi kei phone a, i min chang a, in boruok tia ka hin don lai khan, ieng bek bek kan chang thei naw i, tu lai chu i pa chau a tia. Kha lai khan phone a ri khan, a sira a na ti an rum zing kha ka zuk hriet sa bawk a. Lungril a them em em a, chu lai chun ruol ṭhenkhat fielin, ei upa chau deu ning a ti, thawro va tlan phei tiu kan tia, zani khan kan va tlan phei a, chawhnung tieng dar hni le dar thum inkar ni teng ka hriet a. Chu lai chun kan va tlung chun a lo inbur bur a, in thei khan a lo um a. Uni man chen kan um hnung khan an in hi an thim khawp el a. Tu man khin pansak tieng an hawng ta leiin a var a na. Ama lem khan chu, a dam naw lem khan chu zan a sawn zing el dim ka tia. Light a var ṭha naw bawk leh, zani khan a hung meng chun a mi hung en tawl a. An rum naw nghal a na ti khan, nisienlakhawm in tieng, zan tieng an ta leiin, inlawi hun ta leiin, ṭawngṭaina nei ka ta, inlawi san el kan cheu kan tia. Ei ṭhuoitu ṭhenkhat hai le ṭawngṭaina ka nei a, ka nei zo chun a kut a hung duh a, chibai a mi lo hung buk tawl a, a ṭawng hril khawm a nei ni, nisienlakhawm a rawl a dam ta leiin a hril kha ka hriet chieng thei ta naw a, chuongchun vawizan khan zanrila zing tienga ei inhrietpuina chu lo zuk ni der ta hi, pawi ka tia, voituk hin ka sun hnen ti hi ka zuk puong hmasa nisienla. Chuleiin zawm chun ama hi, Pa Thleng hi, kei chun pa ka ti hlak a. Senvona um lai inthawkin ka pa le hin ruol ṭha an lo ni hlak a nia. Rengkai ka hung um char inthawk khan a mi pan hmasa tak a. Nang chun i mi hriet kher dal thei, i pa le ruol ṭha kan ni mi ti nghal a. Chun ama hi kan nauhai Mount Carmel School-a khun kan sie ve a. Chu taka Mount Carmel Hostel an um lai khawmin, gate-a duty a lo thaw hlak lai hai khawm khan a hat lai khan, kan nauhai iengkima iengkim ding hi a kuta kan dan de a. Pawisa sum nisienla, thil thuomhnaw lo pek khawm a tul khawm nisienla, a kuta hin kan dan de in, kan ai hi lo aw zo tak zet a nih. Vawisun hin laibungna ran el a ni nawh, pahai ruol ṭha an lo nina inthawkin, sungkuo tieng panga inthlung zui, inthlung zawmna sei tak lo um an ti kha, le inngaina lo um an ti kha, ka zuk hril ni raw se. Le voituka hun chang ding ka ni ti le, ei Upa Lalthlenglien a thi ti ka hriet a, ka lungrilin iengtin am aw ka tia, ka khuma inthawkin ka ṭawngṭai a, Pathien ka buon lai chun, Lalpa iengtin am ni tang a ta, vawisun hin thina lusun tuoktuhai chunga i thutak puongtu dinga ruot ka ni si chun, ieng thu am puong ka ti aw ka tia. Kar chang hin chu pastor hai khawma puoksa pai a tul lai zingin, thina thu a mi deng ruok hi chu sermon puoksa nei an tak khawp el. A bikin ei ngaizulhai an la hang ni nawk lek lem chun lungril a chawm in chawrok a. Chu lai chun hla pakhatin a mi deng a, chu chu vawisun hin ka thupui tum a nih. An ṭap inrum ngai nawh ti kha vawisun hin ei thupui ding a nih. Nakie khan ei hotu, ei meeting conductor hla la sak ding ka ti le, ngam i a speed ta naw khawp el lei khan ka hni ngam bik ta naw a, sak khawm ka rawt ngam chuong ta naw a. Ama kha a speed a ṭha khawp el, darkar chen ven mi kha zat zat kha ko thlak vawng a nih. Ka ngaituo a, a mi nawr taluo deu am a ni aw ka tia, chibai an inbuk khawm kha nghak man lo, a ngir nawk zui el pei khan a. Ana chu vawisun chu ka hril zo hma chu ngir awm naw tak a. Ka hril zo hma a ngir chun ka ngir kan thun bik naw ding ning a ta khang khan. Vawisun in Pa Thlenga thina le inzawm hin hun inrep loin ka hmang tum an ti kha ka hril tlang tawp ni raw se. Pathien thu thienghlim ti min ngaithla ei tih. Efesi bung 2-na chang 13-na inthokin chang 14 tiem ka ta, chu zoa chang 17-na inthokin chang 19-na chena ei tiem sa nawk ding a nih. Efesi bung 2-na chang 13-a, tu ruok hin chu Krista Isua nangni in hmaa hla taka umhai kha Krista thisen chun a sukhnaiin, Krista thisen chun sukhnaiin in lo um ta. Ama chu inremna a nih. Pawl hnihai chu pawl khata siemin an inkar pingdangna bang chu a sukchim a. Chang 17-na, chun a hungin nangni hla taka umhai kuoma inremna chanchin ṭha a hril cheu a, hnai taka umhai kuoma khom chanchin ṭha a hril bawk a. Ama zarin thlarau hmun khata Pa kuoma lut theina ei nei ve ve a nih. Chuongchun tuhin mikhuol le mi cham el in ni ta naw a, mi inthienghai le chun tul khat le Pathien sunghai ni ta lem a nih. Lalpan a thu malsawmin ropuina chang raw se. Vawisun hin ei upa Lalthlenglien hi hnuoi danin rawng ei bawlpui a. Ei mike hi ka size le inrem rak naw a, hnuoi deu met a, ka dung insang deu deu man ding. Sang rem naw khawp el a. An ṭap inrum ngai nawh ti hla, hla siemtun a lo siem angin, vawisun hin mihriem ngaidana ding chun ṭap ei ti hi beidongna tawpkhawk a nih. Chuong lai zing chun naupang ṭap le puitling ṭap in an ang naw a. Kan nau, tulai hin naute kan nei a, zan sawt tak tak kan meng hlak a. Vawizan dar 12 pela kan meng khom chun kan naute la inṭha thei lo na um zing a. Chu lai chun naute a ṭap chun ieng bek bek, kawng ro iengkhat bek bek naw. Ana chu nutling patling zel zuol a ṭap ta chun mitin a them hlak a nih ti hi vawisun hin ka zuk hril lum a. Chun ṭap ei ti hin beidongna tawpkhawk, lungngaina tawpkhawk, annawleh a tawpkhawk ram a hrilna a nih ti hi ka hril sa nuom bawk a nih. Chuleiin chun vawisuna hi lai fe khawmtuhai po po hin ei lungngai tawpkhawk, ei beidong tawpkhawka chu unaupa i min changa inbuoia min ṭha met ti chun ei beidong tawpkhawk ei hrilna chun, e khai, tulai chu kan beidong a nih, kan beidongin ei ṭap inrum el a nih ei ti chang a um a nih. Chuleiin chun vawisun hin thinain sung le kuo a mi thliek pek hin chu hrilthiem intakin lungril hi an ṭapin an rum hlak a nih. Ka pa thi ni hin ka mitthli a tla naw a, nisienlakhom ka pain a mi thisan chun ka lungril hi a ṭap inrum a nih. Chuleiin chun vawisun hin ka unauhai ti ka ti hi, unaupa Vankhawmawi le u le nauhai po po khom, an pain a thisan ni hin pasal niin insuk pasalin an mitthli tla naw sienlakhom, an lungrila hin beidongna tawpkhawk le ṭapna rum, ṭapna, annawleh beidongna va rum tawpkhawk an hraw den ti hi a chieng tak zet a nih. Chu lai zing chun vawisun hin ei unauhai dam, ei pahai dam, ei sung le kuohai an thi a ei ṭap hin ei thlarau mi ni nawna a ni chuong nawh. Ei ṭap naw a ei lam hin thlarau mi ei ni rakna a ni chuong bawk nawh. Chuleiin chu pakhatin, ka puhai pakhatin, mi thina nuhmei hon, nuhmei an lam dawr dawr hi chu ka hnam zawng tak a nih ti a, ka pu pakhatin. Ana chu vawisun kei chu an lam khomin ka hnam chuong nawh. Ka pa thi niin ka nu lam a, a kar nawk a, ama thona tur tho. Lam leia tur naw ding tina a ni chuong nawh. Nisienlakhom i ma ei ti chun, chungtieng rama an inlawina ding tieng pang hmu a, Lal Isu Kristan van Jerusalema ṭap inrum nawna hmuna Lalpan a ṭhuoi ti ei hriet leiin, chu tieng pang ei thlir lei chun a lawmin ei lam thei hlak a nih. Chuleiin chun hnuoi rama ding chun iengkhawkin a mi mani pahai, mani kawppuihai thi niin ei lam thei ding. Chuleiin chun vawisun Lalpan hmun ṭha lem le chan ṭha lem chang dinga a mi lo buotsai nei a ropui bek bek a nih. Genesis bung hnina chang 17 tieng pang kha en chun, suol leia inrum a nih. Mihriemhai Lalpan ama angpui le ama ditdan mi siem sienlakhom, Genesis bung 2 chang 15-na inthoka chang 17-na khan Lalpa Pathienin mihriem siemhai kuoma chun thuneina pek a, responsible a pek a, mawphurna pek a, annawleh chuong lai zing a responsible mawphurna pek lai zing chun Lalpa Pathienin thaw lo ding ti, hi hi intawk ding a ni nawh, hi hi inthem ding a ni nawh, infak ding a ni nawh ti nei sa bawk a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathienin mihriem a siemhai kha thuneina a lo va pek insang lawm lawm de aw ka ti a nih. Nisienlakhom khata khan ei en chun Lalpa Pathien thupek an hmang suol an ti hi ei hmu a nih. Genesis bung hnina le bung thumna laia. Vawisun unauhai, mihriem rama ei la cheng sung hin, leadership ei chelna kawnga dam, kohran ei ṭhuoina kawnga dam, insung enkaina kawnga dam, khawtlang ei ṭhuoina kawnga dam, organization ei ṭhuoina kawnga dam, mawphurna peka ei um a, installation ei chunga tlung a inthawkin, vawisun zam aw, mawphurna ei hmang suol le, ei power ei hmang suol le, ei insungin harsatna tuok a, ei khawtlangin harsatna tuok a, ei hnamin harsatna tuok a, ei kohranin harsatna tuok a ti hi ei ngaituo sa ding ka belsa nuom a nih. Chuleiin chun Pathienin a mihriem siemhai hin harsatna lien tak an tuok a, hun enkai dingin mawphurna pek a, huna theirahai infak a phal a, nisienlakhom hun lai lung taka mi chu infak ding a ni nawh. Infak chun infak ni la lain in thi ding a nih ti a nih. Infak hmain thi in ti ti nawh, infak ni la lain in thi ding a ti a nih. Pathien thu a nih. Chuleiin chun Genesis bung 3 chang 6-na en chun Pathien thu zawm ta loin, e, a nuhmei a pasal ka hril ṭhe tum nawh, vawisun hin nuhmeihai chu powerful deu lem an nih. Vawituk khan ei khuongpupa in zo ta a hung ta. Ei khuongpupa in ka lan zo nawh, kan nun bu la thur nawh ka ti a nih. Ei nuhmeihaiin bu an thur naw chun ei fak ngam naw naw. A dik dik a ding chun chu, pasalin hausa tun hai khui, a pum lien lien nuhmei hma bul an doi el. Keini a chin hai kan hui lem. Hi taka Genesis bung 3 chang 6-na en chun, Lalpa Pathien Adam kuomah i tawk ding a nih, fak ding a nih ti nisienlakhom, a nuhmeiin theira fak a, chutaka chun a pasal khom a pek ve ta a. Chu theira an fak leiin ruol chun Lalpa Pathien thu ei hmu chun in fak ni la lain in thi ding ti a ni leiin, Lalpa Pathien ngaia thi an ni ta. Chuleiin chun taksa le thlaraua thina thu an chunga hung tlung ta nghal a. Pathien le an inzomna thlarau a hung thi ta a. An taksa chung khom thina thu a tlung ta leiin, vawisun ei hmangai ei upa Lalthlenglien ngei khom chu bawsietna suolin a effect leiin, vawisun a thlarau sukdamna lo chang ta sienlakhom, hnuoia la cheng le taksaa la cheng ni leiin, hi taksa hin thina a tuok ve nawk a nih. Chuleiin chun vawisun hin thu awina hi, man la la ṭawng si phur ram hi, mihriem hmain ei thaw hla tak a nih. Dam lai hringnun ei hmang a hawmin ei thu awi naw ra seng ei sik ding a nih. Ei nauhai khom bawi chu thaw rawh, umdan ṭha ṭha rawh, damdawiin ri naw rawh, zu dawn naw rawh, annawleh chu chu thaw naw rawh ei ti a, an zawm naw pawlin nin an sik el ding a nih. Kei hi nau pasal hau ka na ka ruol han, cowboy kakte i hauin mi ti naw am? Nau pasal an hung puitling a, iem an chang ding ei hriet naw, lungril sawlna tam tak a um a nih. Pastor ni inla khom ei nauhai a suol thei naw ni bik ṭhak naw, ti rawh upa pal ngai sa. Ei ni seng a nih, kohran upahai khom. Chuleiin chun nau pasal tukin insunga pali ka enkai a nih. Hostel-a pakhat panga, nau pasal panga ka enkai a nih. Cowboy kakte tam takin iengzama cowboy ding le, cowboy naw ding le, an indei hi ka ring em em a nih. Chuleiin chun vawisun hin, ei mawphurna ei chunga responsible annawleh, Lalpan thaw lo ding a ti thaw hi suol a nih. Chuleiin chun mihriem hmain Pathien thu ei zawm nawna leia, ei ṭap inrumna dam, ei beidongna dam hi tam tak a um a nih. Vawisun kei ngei khom ka nauhai ka enin aw, khai an hung puitling pha leh, tuhai hin am thingpui bel khai ka ta. Annawleh ka nauhai nu, khawlai kilaman nuhmei pakhat an lo va soisak a. Annawleh ka nauhai khawlai kilaman ruk an lo va ruk leiin, thingpui bel voi iengzam ka khai tul a ta. Zawl sa seng fel deu nei a va ngai de aw, ka ti a ni chu ti. Zawl hawm kui hi chu kunuk deu an um an naw. A dik dik a ding chun chu. Zawlin man hawm kui fimkhur de a nih. A Pathien thu awi el an naw zawl ram hi chu chu. E, Pherzawl ka um laiin ka zawl pa khu, bikin chu kai ngai bek lo, a na chu a fel khawp el. Ka pa nat le sak, thi ding ngir hmuna kan ngir lai khom khan a mi tla tlam naw reng reng a nih. Hausak el thu khom a lo ni nawh. Chuleiin chun zawlin man reng rengin fel takin man fel ro. Mihriem chu taksa le thlaraua Pathien ngaia mithi hung nih. Chu mithi ni leiin Pathien ngaia inthoka Genesis bung 3-na chang 23-na tieng pang khan en chun, hnuoia inthokin Lalpa Pathienin a mihriem siemhai chu a thu an awi ta naw le a dan an lo bawsiet ta leiin Eden huona inthokin an hnawt suok a. Lalpa Pathien Eden huona inthoka an hnawt suok a inthok chun mihriemhai chu an ṭap inrum a, an beidongin vawisun thlana, bienga thlana, thise, bienga thlan, thlan tui far rakin fak le dawn an inzawng a, hringnun an hmang a nih. Sa e, chutaka chun, ei en nawk chun a hnuoia Lalpa Pathien Adam le Evi chunga an hnawt suok a inthok chun, an thlahai po po suolin a mi effect a, suol leiin vawisun ṭapin an rum hlak a nih. Chuleiin chun Krista boa um tein, hringnun Efesi bung 2-na tieng pang khan ei en chun, Krista bo nei lo um ta, Pathien bo nei um ta, Pathien la cheng hmun khat ta lo, Lalpan ama ang sunga inthokin a mi hnawt suok a nih. Chu Pathien la cheng hmun khat thei ta lo hai ei ni ta lei chun, Leviticus bung 9-na chang 2-na le chang 15-na ei en chun, Lalpan a mihriem siemhai chu a hmangai tlat leiin, ama nano a mihriem siemhai chu a lunginsiet tlat leiin, a mihriem siemhai ama ko dawk thei ta naw hai sienla khom, Lalpan a mihriem siemhai ta dinga ngaidamna le suol intlengfaina lampui Lalpan a lo buotsai pek a. Chu chu Leviticus bung 9 chang 2-na khan ei en chun, Aron le a thlahai chun, bawng le beram tein an thawi ding a nih. Bawng le thisen le beram thisen chun an suolhai sawp fai hlak a ta, Pathien lung lo suk awi hlak a ta. Chuongchun beram te thisen le bawng le te thisen chun Aron le a thlahai suol ngaidam a ni pek hlak a nih. Chu zo chun ei en nawk chun, Leviticus bung 9-na bawk chang 15-na tieng pang khan ei en chun, mipui ta dingin Aron le a thlahai chun kel hmangin suol inthawina an siem sa nawk ding a nih. Vawisun unauhai, hi taka zuk hril sa nuom tak chu, ei thupui an ṭap inrum ngai naw ti ei hriet lai zing khom an, vawisun in taksa annawleh Pathien lunginsietna an lo changna ding khom an, ran thisena inthawi dam, Pathien suklungawi dam a ngai hlak a nih. Vawisun nakie inneituhai an hril ang khan, Upa Lalthlenglien le a suong le kuohai hin Pathien an suklungawi ding ni sienla chu, bawng khom an vai ka ring nawh a, vawisun annawleh beram khom an vai ka ring bawk nawh. Ni sienla khom chuong an ran thisena suol ngaidamna lei chun, nasa takin thuthlung hlui dana dingin Pathien suklawm an lo tum hlak a nih. Mani taksa tieng panga Pathien suklawm tumna, mihriemna rama Pathien suklawm tumna thuthlung hlui ram a lo fe a. Ni sienla khom chu ran thisen, kel thisen, beram thisen, bawng thisen chun hlimthla rongbawlna lo nih an tin, ei Lal Isu Krista lo en a nih, Pathien ropui raw seh. Chuleiin chun eini a inthawina ei va siem fawm el a, Pathien lungawina khan a lung a lo awi zawi tawkin an naw le fulfill a thei naw a, hlimthla rongbawlna chau a ni lei khan, iengtin an thaw ta ngei ta, thuthlung hlui huna ringtuhai popo chun. Chuongchun an ṭap inrum a, an beidawng hlak a nih. Parva dam an naw le ephah ṭhen dam, chi dang dang an lo inthawi hlak a nih. Chuonga a mihai ṭap inrumna, hi khawvel inthim hnuoia an ṭap inrumna chu Lalpan a mihai ṭap inrumna theinghil nuom nawh. Chutaka chun Lalpan a mihai ṭap inrumna theinghil naw leiin, Lalpan a hmangaina bithu mi hlanin, hla siemtuhai a mi hlan hmangaina bithu, tlang zar khom dawn thei lo hmangaina a mi hlan a nih, Pathien ropui raw seh. Chuleiin chu tlang zar khom dawn loin, lam thum tina hruta, a changin ruom le dam a hraw ta, a changin naw chu zu hrim insung dam a hraw a, a changin meithai insung dam a hraw a, Lalpan hmangaina a mi zong suok a nih, Pathien ropui raw seh. Efesi zie khan ei en chun, Efesi bung 2-na chang 12-na khan ei en chun, beisei hrim nei tlak ta lo hai chu. Khang lai khan Krista boin Israel khuo le tui le intuol khat lovin, khawvela hin beiseina hrim nei lo le, Pathien boa umin, tiemna thuthlunghaia mikhuol in, mikhuola in um kha, tiin a mi lo hril pek a nih. Tiemna thuthlung dana dingin a bikin eini Gentile hai lem chu, ui le tekhin chau ei nih. Tulai hin ei chance a ṭha deu a, a nuom tam tak ei um ding ka hriet nawh. Israel Prime Minister Benjamin-in Manipur le Mizorama um tlang mihai Israel rama lut nuom popo chu a buoipui dingin ti ni kha. Israel fe in nuom chun chu visa buoipui ve la, a buoipui pek vong cheu a nih. Infel ding kha hmul seihai lai ṭhang kher kher khom a ngai kher dal thei. Ana chu vawisun taksa Israel ram chu tlungna ringawt hi sandamna lo ni nawh. Chuleiin chun tiemna thuthlung dana khom Gentile ui ang chau, kawtthlera an naw, kawt tuola ui le tekhin chau a um dinga tekhin chauhai ei nih. Ni sienla khom Lalpan a mi hmangaina lei, a mi lunginsietna leiin, nang le keiin Lal Isu Krista, Pathien nei theina ei nei ta naw lai khom an, Lalpa, nangni ni mi thlang naw, keiin ka thlang lem cheu a, va ra ding le in ra um zing ding ka ruot cheu a nih, Pathien ropui raw seh. Lalpan a naupa Isu Krista fe tlangna mi thlang a, Lalpan a naupa Isu Krista mi ruot lo ka nih. Chuleiin chun chu zara chun nang le keiin Pathien hmu theina kawt ei chang ta. Chutaka chun tiemna thuthlung dana hla taka um ni inla khom, chang 13-na khan iengtin am a mi ti pek a, tu ruok hin chu Krista Isua nangni in hma hla taka umhai kha Krista thisen chun a sukhnai, sukhnai in lo um ta, Pathien ropui raw seh. Ran thisen ngai ta lo, beram te thisen ngai ta lo, bawng note thisen ngai ta lo, Krista van beram te thisen zar chun nang le kei Lalpan van kawt a mi hawng pek a. Chu van kawtah chun Lalpan a mihriem siemhai, a hmangaihai, a hnawt suokhai ta dingin Lalpan hmun ṭha lema mi buotsai pek a, a nau ni theina kawt a mi hawng pek a ni ti hi vawituk hin ei hriet ding ka dit sa a nih. Chuleiin chun chu changtuhai ta ding chun Lalpa ṭap inrum um ta nawna hmuna mi ṭhuoi kai lem an ta. Thina um ta nawna hmuna Lalpan hringna thuruk le a min ṭhut lem ta. A hnuoia khan ei en nawk chun, ama chu inremna ni, pawl hnihai chu pum khata siemin, an inkarna pindanna bang chu a sukchim a, tiin a mi hril pek a nih. Hi lai inkarna pindan hi, suol le indaidannahai popo, Isu Krista a hung thi a, Jerusalem puonzar an tler suok khan, Jerusalem puonzar fe tlangin Lalpan inpakhatna ram a mi ṭhuoi a nih. Hebrai bung 9 chang 19 chang 20-na khan en chun, pindanna puon, puon a ti chu iem a na, puon fe tlangna ti chu iem a na ti chun, Krista taksa fe tlangna ei ni tiin a mi hril pek a nih, tiem kher naw ning a. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei hi, hi lai fetuhai popo hi Lalpan ama le inpakhat dingin lampui a mi buotsai pek a, inpakhatna rama a mi ṭhuoi lut pek a nih, a mi ṭhuoi lut a nih. Chang 17-na khan en chun, chun a hnungin nangni hla taka umhai kuoma inremna chanchin ṭha a hril cheu a. Hnai taka umhai kuoma chanchin ṭha a hril bawk a nih, Pathien ropui raw seh. Hnai taka um le hla taka umhai, Gentile le Judahai kuoma Lalpan chanchin ṭha pek tak ta, Pathien ropui raw seh. Chu changtu chu vawisun ei rongbawlchanpui, ei upa Lalthlenglien ngei khom hi, pindanna tiemna thuthlung dana hla taka um ni sienla khom, Lal Isu Krista thisen leia tiemna thuthlung dana hla taka um ta kha, Lalpan inpumkhatin a siem a nih. Chu zar chun vawisun ṭapna um nawna hmuna, an ṭap inrum ngai ta nawna hmuna Lalpan van beram te kuoma a lo inṭhungtir ve an ta. Chuleiin chun unauhai, vawisun hin ama zarin thlarau hmun khatin Pa kuoma ei lut thei ve an ta. Ei Bible hin a mi va hril chieng pek kawng kawng de aw. Chu ama kuoma ei lut ve thei ta, a ringtuhai ta dingin, Isu Kristan kei hi lampui le thutak le hringna ka nih, tukhom keima fe naw chu Pa kuom tlung naw ni hai ti a nih. Johan bung 3 chang 16-na ei en chun, Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, a nau pakhat neisun a mi pek a, tukhawm a ring taphawtin chatuona hringna a nei theina ding a tih. Vawisun Isu Krista lampui, thutak le hringna, thlarau hmun khat mi petu le van kawng mi hawng pektu ringtuhaiin Lalpa kuoma an ṭapin rum nawna hmuna an chawl ve ta hlak a nih. Chuleiin chun vawisun hin thisen zarin khawpui thar Lalpan a mi hawng pek a. Chang 19-na khan, chuong chun, tuhin mikhuol le mi cham mel in ni ta naw a, mi inthienghai le chun tuolkhat le Pathien sunghai ni ta lem an, Pathien ropui raw se. Pathien sunghai ti hi a va ṭha cher cher de aw. Pathien sunghai ei ni chun a tuolbawmhai ei ni nawh. A sunghai ei ni tawp a nih. A rohluotu dinghai ei nih. Rom bung 8 chang 14-na ei en chun, Krista rohluopuitu ding le a rohluotu dinghai ei nih. A rohluopuitu dinghai ei ni chun hi khawvela a rama ta ding rinum ei tuor ding a nih. A chanchin ṭha zarin rinum ei tuor dingin a mi hril pek a nih. Vawisun ei rongbawlchanpui Upa Lalthlenglien ngei khawm hin, hi hnuoi dan hin Lalpa kuoma a chawl ve ding ti a hril lai khan, hnuoi danin rinum lo tuor sienla khawm Lalpan vawisun a kuoma an chawl hadam ve tir an ta. Hnuoi danin lo ṭapin rum hlak sienla khawm Lalpan a thlathlam chuong nawh. Chuleiin chun vawisun ṭapna um ta nawna hmuna, suol le inkar danna pingdan popo ṭhe ral hnunga Lalpan vawisun ama kuom tieng an chawl tir a nih. Nisienlakhawm vawisun unauhai, mikhuol le khuol fel ei ni ta naw a, ama kuoma um ta lemhai, a sunghai ei ni ta lei hin, vawisun chu sunghai chun ieng angin hnuoi rama hi beidongna, harsatna tuokin la khawm an ṭapin rum ngai naw ti hi hre tlat dingin vawisun sung le kuo, u le nau, fe khawmtuhai popo ei hriet ding ka ditsak a nih. Chuleiin chun vawisun ei hlain, Aw thisen, i zara chu khawpui chun kan hnem, vara lei mi lungdi kimna ram chu mi la ṭhuoi kai ve la, ngelvarhai lai khin, aw zai ka nuom ve ta ie, tiin a lo inzawt a nih. Pathien ropui raw se. Vawisun hin ei pa hi Lalpan a ṭhuoi kai ta, ama kuom tieng an chawl tir ta. Zani, zani hmasak laia a na ie ti an rum ngawtna kha, vawisun khang anga inrum nawna hmuna Lalpan an hadam tir an ta. Nat sawkna fak a ngai ta nawh. Lalpan a sawk zangkhai an ta. Lalpa kuoma iengkim a fel vong a nih. Chuleiin chun unauhai, vawisun hin an ṭapin rum ve ta ngai naw nih. Nisienlakhawm Krista sandamna changtu ei ni naw chun ṭap le harhawtin mi'n tuokpui ve ngei tih. Krista sandamna changtuhai ruok chun ṭap le harhawt ni ta lem loin, ṭapin rum ta loin buoina hi an hne zo an ta. Chu khela chun van Salem khawpuia hang lenghai chun suolna ral an ngam ta. Thina an ṭi ta ngai naw a, Aw lawmin Zion vawr le mi, tiin a mi lo inzawt pek a nih. Chuleiin chun vawisuna hi lai fe khawmtuhai popo, ei Upa Lalthlenglien thina le inzawma fe khawmtuhai popo hin ama ta ding chau ni loin, ama sung le kuohai ta ding chau ni loin, ama hringnun chau ni loin, ei hringnun hi a la tawp ve ding a nih. Chuleiin chun unauhai, ei hringnun hi hnuoia hin sinthawna leiin, sawlna leiin inrum hlak sienla khawm, Krista van Pathien le inzawm ei ni chun inrumna um ta ngai naw nih. Van Jerusalem thara Lalpan a mi lan chawl tir ve ding ti hre zinga, damlai hringnun tawi ti ei hmang hun sung hin Lalpa le a ram ta dinga rongbawla, thei tawpa Pathien dit naw zawng ni loa, hi taksa ngei hi Lalpan a mamaw ti hria a, a rongbawlna dinga inthawina hring le Pathien lawmtlak dinga inhlana, insung neitu Pa Lalthlenglien a nau le tehai popo khawmin vawisuna ei pa thina hi Lalpa tirko ropui takin chang sienla, ei pa hnungzuina, kohrana a rongbawlna hmabak rongbawl zui dingin Isak le u le nauhai popoin vawisun Lalpan an lungril sinthaw pek thar sienla. Chu khela chun hi insung hi rongbawltu insung a ni leiin Lalpan a thlathlam naw ti hre tlat hai sienla. Ieng leiin suol leiin inrum hlak hai sienla khawm, Lalpan a sawk zangkhai thei ti hre tlat a, Lalpa ta dinga hringnun inpe a, damlai hringnun tawi ti hi Lalpa le an ti hmun khat theina dingin Lalpan a thu malsawm sienla. Hi insunga hin van Pathien thilthawtheina le, vana van Pathien thilthawtheina le a Thlarau Thienghlim thilthawtheina mak tak hung tlung sienla. An renga chunga unaunu Laltharmawi le sung le kuohai, Nu Tharmawi le sung le kuohai popo laia hin van Pathien thilthawtheina, thlamuongna mak tak hung tlung pei raw seh. Amen.